Satkáhthon ken akwatià:tawi? Sosán í:ienhre' átste iá:ien. Iah ki' thaón:ton' aietshén:ri' akotià:tawi. Ako'nisténha wa'ontateri'wanón:tonhse', "Saterièn:tare' ken ka' nón: niká:ien? Istá, satkáhthon ken akwatià:tawi?" "Iah. Iah tewakatkáhthon." Sosán wa'ontateri'wanón:tonhse', "Ka' nón:we nisá:ien?" Sosán wa'ì:ron', "Wa'keniión:ten' ne ó:nen takatáweia'te'." Ako'nisténha wa'ì:ron', "Iah ki' tho teskaniión:te'. Átste sesákha." "Hao'," wa'ì:ron' ne Sosán. Sawátis wa'thiátera'ne' ne Sosán. Wahonwari'wanón:tonhse', "Satkáhthon ken akwatià:tawi?" Sawátis wahèn:ron', "Hen. Ahsonhtà:ke tkaniión:te'." Sosán wa'ì:ron', "Iah ki' tho teskaniión:te'." Sawátis wahèn:ron', "Iah ki' nì:'i tewakaterièn:tare'. Wíshe enhtsheri'wanón:tonhse'." Wíshe wa'thiátera'ne' ne Sosán. Wahonwari'wanón:tonhse', "Satkáhthon ken akwatià:tawi?" Wíshe wahèn:ron', "Iah. Iah tewakatkáhthon. Ka' káti' iesá:ien?" Sosán wa'ì:ron', "Wa'keniión:ten' ki'. Ó:nen iah tho teskaniión:te'." Wahshakohró:ri' Sosán ne Wíshe, "Wári enhsheri'wanón:tonhse'. Tóka' nòn:wa iakoterièn:tare'." Tsi kanonhsí:io ia'ontatia'tatshén:ri'. Iakoterihonnién:ni ne Wári. Ó:nen wa'ontateri'wanón:tonhse', "Wári, satkáhthon ken akwatià:tawi?" Wári wa'ì:ron', "Iah, saniión:te' ken?" Sosán wa'ì:ron', "Hen. Iah ki' ó:nen tho teskaniión:te'." Wári wa'ì:ron', "Enkonié:nawa'se' aetenéhsake'." Sosán wa'ì:ron', "Kanonhsakwé:kon ó:nen nontà:ke kéhsaks. Iah ki' káneka teká:ien." Wári wa'ì:ron', "Átste ta' nòn:wa tká:ien." Sosán wa'ì:ron', "Tóka' nòn:wa. Hao' tenehsákha." Átste ia'keniiá:ken'ne' akenehsákha' Sosán akotià:tawi. Ó:nen kwah wa'kení:ken' ne aotitshé:nen è:rhar Rófas. Tiok nahò:ten ráhawe'. Wári wa'ì:ron', "Ísi' Rófas. Ranhontátie' satià:tawi." Wa'keníhsere' thiwakwé:kon aten'èn:rakon ne è:rhar. Wa'keniié:na' sakeníhkwa' ne Sosán akotià:tawi. Sosán wa'ì:ron', "Ken satkáhtho na'teió'tsion akwatià:tawi." Wári wa'ontateri'wanón:tonhse', "Ka' káti' nón: iaháhe'?" Sosán wa'ì:ron', "Iah tewakaterièn:tare'. Tóka' nòn:wa tio'sèn:'en."